विजय, 40 रुपया ले, पावड़ो वेल्डिंग कराना है। गाड़ी जा रही है, देख तो। वा गई। यार, हाँ। तने मालूम है कतरा री? कतरा री? 50 लाख रुपया गाड़ी है। 50 लाख री? हाँ। अगर माकन 50 लाख रुपया वेता के? हाँ। तो ट्रैक्टर कतरा रो एक? ट्रैक्टर कतरा रो आवे यार? 5 लाख रुपया। हाँ, 5 लाख। तो होच ले 50 लाख में कतरा ट्रैक्टर आई जाता? 50 लाख में? अगर हमारा 10 ट्रैक्टर आई जाता, 10। हाँ, हाँ, 10, 10। 10 ट्रैक्टर आई जाता है? हाँ। तो मैं ट्रैक्टर में लगा तो खेता में काम पे। हाँ। एक ट्रैक्टर कमो कम, खर्चो, डीजल, पाइंडरो ने ड्राइवर सब काटता करता भी 30,000 रुपया हुक्का छोड़ देतो। आई समझ ने? हाँ। वणी हिसाब 10 ट्रैक्टर कतरा पैसा बनता? 10 ट्रैक्टर। अरे गेलसोदा, 3 लाख रुपया बनता, 3 लाख रुपया। 3 लाख रुपया? हाँ। तो वणी हिसाब से होच ले, तू साल भर रा कतरा पैसा बनता? साल भर रा? अरे, वणमा 36 लाख रुपया बनता, 36 लाख रुपया। 36 लाख रुपया? हाँ, 36 लाख। अब होच ले, हाँ, 36 लाख में अपने पासा ट्रैक्टर लेवा जावा, कतरा ट्रैक्टर आई जागा? 36 लाख में आई जागा नी? सही। अरे, सात ट्रैक्टर आई जागा, फेर पाया वंची जागा, आई समझ ने? हाँ, सात ट्रैक्टर। तो भाई, अपना कन 10 ट्रैक्टर तो पहला था। हाँ। ने सात ई वैया, कतरा वैया? 10 और 7। 17, 17 ट्रैक्टर वैया आपणा हाँ, कन है। 17। अब एक ट्रैक्टर अगर महीना में 30,000 रुपया कमाई रो, हाँ। तो 17 ट्रैक्टर री अर्निंग कई वेगा? 17 री? हाँ। अरे, 5,10,000 रुपया महीनो। हाँ, हाँ, 5,10,000, सही है। हाँ भाई, क्या? 5,10,000 रुपया महीनो कमाओगा अपना हगरा ट्रैक्टर। हाँ। अब आनी हिसाब ती साल भर री अर्निंग कतरी वेगा, होच? साल भर? हाँ। अरे गेलसोदा, 61,20,000 रुपया साल भर रा कमावांगा। अरे। आई गे होन ने, एक दो साल में तो करोड़ा पे। काम कर आर पार, बिल्कुल। यूं कन चला, यूं कन चला, यूं। अरे हमें कौन करो? हाथ में 40 रुपया तो कोनी, पावड़ो वेल्डिंग करावते ना, वी भी तू मारती मांगी रो। हाँ, वी गई। नी, मुझे करो, अपन को लेता तो, बाकी उठमा हाँ, कर यूं। तो ला, 40 रुपया दे रहे हो? कोई 40 कोनी। चलो, दे दे यार, पावड़ो वेल्डिंग कराना मारे यार। ओ भाई, ओए, ओए।